باز زبردست، رحیم بخش ناز ءِ توار ءَ باز خوبصورت اچ۔ کمالیں فنکار ات وت۔ واہ۔ واہگاں بل پہ کدئیں چماں، زردے ہوشام تہ کجا رستگ؟ من مرتگاں کہ منا وشی ءِ گما کشتگ، واہ واہ۔ پہ چلگی اتما ستکیں کشاراں من۔ شرپداراں، عطا شاد ءِ حوالہ گیشتریں گپ مجلس بوگا ایں۔ نوں ما افضل مراد تئی نیمگا رویں۔ عطا شاد ءِ حوالہ تو ماشاءاللہ کار کتا، فن و شخصیت ءِ حوالہ اکیڈمی ادبیات ءِ نیمگا ہم تو کارے دیما آورتا و انوں مضمون ہم شنگ و تالان کنگا اے۔ اے وڑیں شاعر کہ آئی ءِ شاعری ءِ لذت روچ پہ روچ ودان ءَ گیش بوگا ایں، آ تاثیر، اثر، تو ایشی بابت دگہ گپے جائے گا۔ جی۔ اب ایشی کہ ما ظاہر ہے یک ادب شاعری طالب علم حیثیت ما گندگا ایں جی۔ کہ عطا بھائی کشات فکری بنیادا ایک زیات ہے جی۔ کہ آئی سرا تو ہما جہت تو گوشت کنے، کہ ہما پہلو گوشت کنے کہ واجہ کہ استے یک طرفا وتی لوک شاعری پوک ہے، تئی ہما شاعری حوالہ کپ کرتا کہ آ یک تسلسل میں رومانی داستان رزم بزم یک دومی شی کہ پدا عطا بھائی کہتے موضوعاتی حوالہ گپ کنگا کہ تئی ہما بزگ بلوچ پدا رہنما جوڑ بی۔ پدا اے دشت و بیابان کوہسارانی گپا کنتے، تو یقین کنے کہ ہما تسلسل ء عطا بھائی وت یک مزنیں حوالہ جوڑ بی، تئی نمائندگی کنتے کہ تئی ہما ڈکھ چیاں، تئی ویل چیاں، تئی مسائل چیاں۔ عطا بھائی یک مزنیں گپ ایشی کہ اے تسلسل ء پدا کہ کئیتے اسلوب حوالہ گندے، پدا عطا بھائی کہ استے ہما سکسٹیز ء، 1960 ء بعد ء شاعری ء تھا۔ جی۔ عطا بھائی کہ استی جدید شاعری ء، بلوچی ہم اردو ء تھا ہم۔ یک آ طرف ء نون میم راشد، مصطفی زیدی اور آیگ ء اختر حسین جعفری، ایدا کہ استی عطا شاد عین سلام مقابلہ کنگ ء۔ باز باز۔ سیمی پدا تو اگر تو ایت حساب ء گندے تو عطا بھائی کہ استی آئی شاعری بلوچی شاعری ء موضوعاتی، فکری، اسلوبی روایت ء امین ء۔ پدا دیما کہ استی جدید نظم کئیت۔ جی۔ علی چراغ یقیناً نا بلوچی حوالہ ہم نظمانی گلزمین ء تہا بازیں نظم ہستیں، لیکن عطا بھائی کہ استی یک ٹرینڈ جوڑ کرت۔ ٹرینڈ سیٹر کہ استی بئیگ سک مشکل ہے۔ جی۔ پدا دلانی تہا روگ سک مشکل ہے۔ واہ۔ عطا بھائی دلانی شاعر ات۔ باز وش۔ سیاسی وڑا، راجے بابتا، وتی بزگی بابتا ہم گپ کو، ولے ہمے دورانا تو مقبول بئے۔ ہاں۔ تو مردمانی دلا فیض احمد فیض ء وڑا، احمد فراز ء وڑا، تو واجہ عطا ء مزنیں کمال ایش ات ہم۔ کہ آ کہ استے معروف و مقبول ہم ات۔ جی۔ اور تئی سائیکی، تئی راج ء نمائندہ ہم ات۔ تو لاتے شعر مان ہاں۔ گوشیں پدا تو دیما برا۔ جی۔ کہ دروازہ کھلا رکھا تھا برسات سے پہلے۔ واہ۔ ہم تم سے شناسا تھے ملاقات سے پہلے۔ واہ۔ اے دگہ یک رو است روحانیات ءَ صوفیانہ رو۔ آ عطا شاد ءَ کس نہ دا۔ واہ۔ ہے نا؟ تو یہ سوچ بھی ایک سلسلۂ خواب نما ہے۔ ہر بات پہنچ جاتی ہے ہر بات سے پہلے۔ پہلے۔ واہ۔ یہ کیسا کرشمہ ہے کہ وہ سرو سخن بھی، واہ۔ وہ سرو سخن بھی، اب ہاتھ بڑھاتا ہے میرے ہاتھ سے پہلے۔ واہ۔ یک شعر دگہ گوشاں، ہاں۔ یہ گل ہے وہ نغمہ، یہ صدف ہے وہ ستارہ، ہاں۔ مژدہ یہ ملا وصل کی سوغات سے پہلے۔ باز وش۔ ہم تم سے شناسا تھے ملاقات سے پہلے۔ باز وش۔